Hello kawan-kawan. Ini saya mau naik hari ini, kawan-kawan. Saya dapat naik lagi ini atau tidak? Ada masak sudah. Banyak masak di dalam, di atas. Tu nah pun ada juga masak. Okey, saya cuba naik. Okey, kawan-kawan, saya di atas sudah ni sekarang. Tapi sekarang hujan-hujan bah ni. Jadi kena hati-hatilah naik ni. Sebab dia licin. Macam mana pun saya lama sudah tidak naik ni, kawan-kawan. Pas apa naik pokok yang masa kecil lagi memang kebiasaanlah itu. Tapi sekarang sudah tua macam ni, jarang sudah naik. Jadi ada perasaan macam gayat pula di atas sudah. Sebab tidak selalu naik. Kena hati-hatilah. Sebenarnya saya mau pigi potong rumput ini sekarang, tapi oleh kerana itu budak pun cakap ingin memakan ni tarap, jadi terpaksalah juga naik di tarap. Ni, kawan-kawan. Tu nah, sebelah tu nah ada masak. Tu nah pun mendekat masak sudah. Ada lagi. Tu nah masak. Tu nah masak. Tu nah pun masak. Tu nah pun masak. Tapi masalah hujan sekarang ni, kawan-kawan. Hujan ni. Okey, ni kawan-kawan, ni saya mau buka dulu ni tali dia ni yang tangau. Ini kabel ini. Ni saya buka dulu ini. Okey, kawan-kawan. Baru satu saya dapat ni. Harap-harap dia tidak jatuh lah. Aduh. Kalau lagi gini, tidak jelas bah kan. Terlindung. Kawan-kawan, fresh dari atas. Ya. Tidak juga bah ini. Okey, ini kawan-kawan. Ni lagi. Okey, berjaya juga. Masak sudah ni, kawan-kawan. Tapi kecil lah ni tarap ni. Ini jenis yang kecil. Boleh nampak kah? Marohon aku tu. Jarang juga naik, kawan-kawan, begini. Ini masih lagi lah saya dapat. Boleh-boleh lagi menaik. Tapi tidaklah sama yang sewaktu masih kecil lagi. Ah, tu barulah sampai di atas sekali. Wah, terlampau masak. Ni, kawan-kawan, terlampau masak. Nalatak noh. Mantap. Jadi, taruh sini. Okey, kawan-kawan. Baru dua. Baru dua. Maaflah kalau video saya ini tidak berapa terang. Sebab camcorder saya ini saya taruh di dada lah. Kawan-kawan. Mantap. Yang ketiga. Ada satu sana. Ini yang ketiga. Dimasukkan di sini. Kemudian macam ni. Okey. Jadi ada satu lagi. Yang keempat. Okey, kawan-kawan. Macam ni lah keadaan di atas tarap ni. Jadi, ada tiga. Saya kasih turun dulu ni. Baru saya cek dia balik, mana tahu ada yang masak kah tiada. Ada satu lagi tadi, empat semua, tapi satu jatuh. Yang besar yang jatuh, sayang lah. Okey, pelan-pelan. Nah, kamu ambil. Tu nah, kawan-kawan, saya juluk-juluk tadi ada penampakan. Tu nah. Ada penyengat lah pula sana itu, nampak. Ini kamera tidak boleh zoom bah. Kamera kecil. Ada. Itu, ya, itu yang tidak bisa, tapi sakit juga. Itu tompipiris. Tidak berapa bisa tu. Tapi kalau kena sengat, sakit jugalah. Okey. Sekarang saya mau turun sudah ni. Ada lagi di atas tu, tapi macam saya tidak dapat ambil lah di atas ni. Bolehkah saya ambil ni? Saya cuba dululah. Bagus saya ambil yang belum masak. Oh, tu. Okey, kawan-kawan, ini tarap. Saya makan dulu. Bah, lari ka, bawa lah tu, Dan. Bawa lah pulang tu. Wow. Mantap, kawan-kawan. Mantap. Ha? Tunggulah dulu tu nah. Okey, kawan-kawan, saya makan dulu. Dulu di atas ni, kawan-kawan, kalau ada angin kan macam yang begini, di sana ni. Bikin takut juga lah. Mantap. Tu nah lagi, kawan-kawan. Itu sudah tua sudah. Sebelah tu nah lagi. Tu nah lagi. Tapi tidak sudah penjuluk saya. Masalah dia patah, saya punya penjuluk. Jadi sekarang saya mau turun sudah. Tu nah pun masak sudah juga. Di ujung sekali. Apa boleh buat? Sudah di atas tapi patah penjuluk. Nanti besok lagi lah kalau dapat pigi sini lagi. Tapi itulah, saya ambil dulu yang tu nah, bawa yang saya boleh dapat.